Lo conte de la cata. Li aviá un còp dins un ostal una cata mitat negra e mitat blanca. Aquela cata èra plan vièlha e n'aviá vistas de causas. L'ainat de l'ostal se maridèt e la nòra, qu'èra pacra, se botèt a governar l'ostal. Quand la cata dintrava dins la cosina e tornejava jos la taula tot miaunent, la nòra preniá una bròca al fogòt del canton e tustava en crident tot enciprosa: «Vai-te'n atrapar de rats!» La cata susquèt e se pensèt: «A çà, cata, val pas la pena qu'apare dei rats aquela pacrassa. Vai-te'n cercar un ostal ont i aja pas de nòra.» E partiguèt, lo morre per tèrra per sentir lo camin e la coa tota drecha per far la bavarda e per far veire que fasiá pas sang clara. Coma sortiá, trobèt l'auca qu'èra mitat grisa, mitat blanca e qu'aviá conhat lo bèc dins las òlvas del blat per cercar las granetas. «Bonjorn, l'auca.» «Bonjorn, la cata.» «Vau cercar un ostal ont i aja pas de nòra. La d'aicí me fariá morir de caitivièr.» «Te sègui. N'aviá sonque la nòra m'a pas donat res. Quand vau picotejar la pòrta al trauc ont passas tu per dintrar, guèla pren la conolha e me tusta en dient: "Vai-te'n englenar per las pèças!" Alavetz ieu m'o pensi: "Auca, val pas la pena que bòte de fetge per aquela pacra." Cata, te segrai pertot ont anaràs.» E l'auca seguèt la cata. Coma viravan la cantonada de l'ostal, trobèron lo gal qu'èra negre, blanc, blu e ros, e qu'escarpissiá lo fens per cercar de vèrmes. «Bonjorn, lo gal.» «Bonjorn, la cata. Bonjorn, l'auca.» «Anem cercar un ostal ont i aja pas de nòra. Aicí morèm de caitivièr.» «Vos sègui. Dempuèi qu'aquela nòra que bòta la còfa sul tinc es dintrada dins l'ostal, mas polas fau la crèma cada jorn. Quand cridi ieu a plen de còl: "Cocorocó! Un pauc de gran per la familha!", guèla duèrb la finèstra e ditz tot enrabissada: "Anatz gratar per las pèças!" Alavetz ieu m'o pensi: "Gal, es pas la pena de te desgargantar per aquela pacrassa." La cata, l'auca, vos sègui pertot ont anarètz.» Coma sortián del clau, trobèron l'ase qu'èra tot gris e qu'estirava la lenga per atrapar de caucidas sul tap de la rota. «Bonjorn, l'ase.» «Bonjorn, la cata. Bonjorn, l'auca. Bonjorn, lo gal.» «Anem cercar un ostal ont i aja pas de nòra. Aicí nos fau morir de caitivièr.» «Vos sègui. Dempuèi qu'aquela nòra que totjorn crida es dintrada dins l'ostal, me cal manjar la quita palha de pel sostre. Quand dintra a l'estable, se ieu li fau una graciosada per aver un ponhador de fen, guèla m'alonga un còp de baston. Alavetz ieu m'o pensi: "Ase, es plan la pena de t'amagrar e de recanar per aquel defèci." La cata, l'auca, lo gal, vos segrai pertot ont anarètz.» E l'ase seguèt la cata, l'auca e lo gal. L'ase, qu'èra bonifàcia e que voliá servir de quicòm, diguèt: «N'a un briu que pòrti la bastina. Montatz-me totes sus l'esquina, vos portarai.» La cata, l'auca e lo gal montèron sus l'esquina de l'ase. L'ase correguèt tot lo jorn e soscava coma soscan los ases. Lo gal, amont sus l'esquina, cantèt tres o quatre còps. L'auca s'adormiguèt lo cap jos l'ala. La cata espefidava e ensenhava lo camin. La nuèch èra aquí, e n'avián pas enquèra trobat res per manjar. Avián segut un draiòl tot sec dins una plana que flambava e arribavan a la dintrada d'un bòsc. Lo gal e l'auca èran mòrts de son, e l'ase garlejava de tant qu'èra redut. La cata volèt per tèrra e diguèt: «Vau montar sus aquel arbre per veire se vesi pas res.» E aplanèt sus un garric qu'èra plan naut. «Cata, que veses?» «Vesi un lum e de fum. Aquò's un ostal a 100 passes davant nosaus, tot dret. Anguem-li vistament. Li aurà de fen per l'ase, de milh per l'auca, de civada pel gal e de lard per ieu. Zo senti. Au, anguem-li!» Li van vistament, e arriban a un ostal basset, rescondut al mièg dei bòsces. La cata diguèt: «Esperatz-me aquí, vau montar sul fornèl e agacharai se li a quauqu'un dins l'ostal.» «Cata, que veses?» «Chut! Fondo! Vesi un pairolàs sul fiòc. Dins lo pairòl li a un tesson copat a tot luxe. Li a una femna que tusa lo fiòc. Li a un òme que bolèga lo tesson amb un remenador. Li a doi dròlles cagats uèlh la maissa dins las mans. Aquò nòl que fa tremblar. Mot n'es pas. Vau escotar çò que dison.» Aicí çò que disián, e la cata z'entendèt. «Qu'es quèit, Joaneton, vius o cresi quèit.» «Li cal enquèra una ora, Chocon.» Ai montat lo pairòl a nau oras. Es que me triga de manjar aquelses grautons, çò ditz. E los grautons fugiu pas, çò ditz. As pas paur que lo drac los venga manjar d'aventura? E los tròba ben bons, lo bogre. Ò, çò ditz. Dison que va sul fornèl, qu'enfonda, e que fa tombar de sable dins lo pairòl per lor far paur. Qu'es aquò qu'es tombat? Joneton, as pas entendut res? Ai entendut de sable, Chocon. Agacha un bocin se veses lo drac. Joneton, li vesi los uèlhs. Es amont sul fornèl. A los uèlhs verds! Serà ben pro el! En aquel moment, una teula de balet, en rasclent la suja, capvirolèt dins lo pairòl e acatèt de grais bulhent lo paire, la maire e los doi dròlles que tot gingolent s'enfugièron en daissent la pòrta dubèrta. D'un saut, lo cat davala del fornèl, va quèrre l'ase, l'auca e lo gal, e dintran totes quatre dins l'ostal sens degun dedins. Fasiá fred, se calfèron. Quand lo fiòt foguèt escantit e lo pairòl esfregit, l'auca, ambe son bèc ponchut, tirèt tres talhons de lard qu'èran totes rosses e quèts a plec. L'auca, lo gal e la cata se botèron a taula. Los ases manjan pas de tesson. Mès l'ase èra bonifaci e se contentèt de fèlhas secas que Joneton aviá portadas per alucar lo fiòt. Lo repais foguèt long e joial. L'ase contèt las fachas de son jovent. Lo gal mencionèt sas victòrias sus la salvatgina. L'auca volguèt dire un conte e se'n remolhèt. La cata escotèt, se contentèt d'aprovar e de rire. Puèi calguèt ben pensar a son jaç per dormir. La cata, qu'es frejoluda, s'acantonèt per las cendres. L'auca, qu'es aigatièra, s'aclatèt dins l'aièra. Lo gal, qu'es voladís, s'ajoquèt sul curbicèl del lèt, e l'ase, qu'es pas menimós, s'espandiguèt sul lèt. Lèu las quatre bèstias i ronquèron totas amassa. Çaquelai, Joneton e Chocon avián soscat. Se trobavan falords d'aver fugit, d'èstre atal al fred e a la plèja, lonh del fiòt e lonh del tesson. S'arrosèron tot d'una ora en de l'ostal, e coma ausissián pas res, dintrèron. Lo fiòt èra escantit, e tot escur coma la pega. Espèra un bocin, diguèt Joneton. Vau bolegar las cendres del fogairon, trobarai de fiòt. S'apiatja, alonga la man e atrapa una graupinhada que l'escarraunha jusc'al sang. Ai, mon òme, lo diable dins lo fiòt! E Joneton, sabi pas se tombèt sul curbicèl del lèt, mès m'es tombat damont quicòm coma se los pedièrs m'avián mandat una truelada de mortièr. Mon òme, soi tota sang, vau botar lo det dins l'aiga. Joneton s'apròcha de l'aièra, cèrca la cruga a tastas e la clina. L'aiga raja e tomba sus l'auca. Solament l'auca somiava que se netejava al riu, tot lèu sentida l'aiga, alanda sas alas e vola amb Joneton. Ai, mon òme, lo diable dins l'aièra! Zo sai pas, me cresi qu'es tombat dins lo lèt, tròbi d'aurelhas que son pas las aurelhas de degun. Un còp de mai, aquí paire, maire, dròlles a fuja en daissent la pòrta dubèrta. Anguèron plan lonh quèrre los gendarmas, e quand tornèron amb los gendarmas, la cata, l'auca, lo gal e l'ase èran partits. Vòli una rega de blat e mon conte es acabat. Se mai ne volètz saber, cresi que las quatre bèstias trobèron los gendarmas, que los gendarmas las arrestèron, que las menèron davant lo jutge, que l'ase plaigèt e cachèt la nòra, que la nòra prometèt d'apasturar son bestial, que se tornèt endevenir amb sos quatre animals, que tornèt a l'ostal un pauc d'aqueste biais. Ela se sesiá sus son ase gris. La cata negra e blanca corriá davant, lo morre per tèrra e la coa per l'aire. Lo gal negre, blanc, blu e ros seguiá l'ase en s'arrenent. Darrèr totes, l'auca blanca e grisa se triava tant que podiá, patau, patau, lo bèc alandat e la lenga defòra, tota còrfalida. E pèi l'auca la fondèron. Lo gal lo mangèron per Nadal coma de juste. L'ase, lo vendèron e la cata morièt quand se trobèt pro vièlha.